Jadi molo taringot ni si Melati do, Pak Dokter, au do manggantung i. Ro si dokter on, ai aha do maksudmu? Horas di hita saluhutna, mejuah-juah kita kerina. Jadi parjolo sahali naeng mandok mauliate ma au di bagasan kesempatan on tu Amang Sinarta Limbong na adong di Batam sian channel Bongkar Lagi, dohot ya, Inang Melita Sidabutar, Pendeta Robin Simanjuntak, Rafle Sinaga, Karol Kreator, Lampridon Situngkir, dohot sude angka dongan-dongan youtuber na so boi hugoari satu persatu. Jadi mauliate ma amang, mauliate ma inang, di siala tangiangmuna boi au marhasehaton jala boi beraktivitas seperti semula. Jadi sahali nai hupasahat ma mauliate tu hamu amang, tu hamu inang, sai Debata ma na mangaramoti jala mamasu-masu hamu. Amen. Jadi pagi on naeng bercerita au. Jadi adong sada rumah sakit jiwa di huta. Dang i, rumah sakit jiwa on goarna RSJ Lekas Sembuh. Rumah Sakit Jiwa Lekas Sembuh. Jadi tingki i adong ma sada pembahasan ni dokter dohot perawat taringot tu adong sada pasien. Sada pasien on si Pesong goarna. Si Pesong on dalam pengawasan dokter dohot perawat ala adong tanda-tanda kesembuhan. Dang i, nga naeng malum ma ningon ma, nga naeng mulak. Jadi ro ma perintah sian pihak rumah sakit asa dimonitor. Kemungkinan besar on dalam waktu dekat boi mulak. Jadi kebetulan tingki i adong sada peristiwa. Kebetulan aha on, rumah sakit on, dang i, i lambungna i adong songon tao. Dang i, tao alai ndang pola-pola, alai tarbagas do tao on. Tarbagas tao on. Jadi kebetulan tingki i adong na marsoraki sian tao i. Dang i, "Tolong, tolong," ninna. Hape nga adong tu tonga sada pasien. Si Melati goarna. Mangido maaf da, molo adong na margoar Melati. Marsoraki ma si Melati on. "Tolong, tolong," ninna kan. Baru ma angka donganna mandapoti tu topi ni tao i. Goarna pe na gila, dang i. Baru ma marsoraki. Adong na toltol. Dang i, adong na sai holan na jongjong. Adong na hole-hole. "Lagi ngapain kau Melati, ngambil ikan ya? Cepat ya datang ke sini." Lalu kan, nah, adong na laho mangurupi. Jadi kebetulan pas lewat tingki i si Pesong dohot perawat on. Goarna pe perawat on ina-ina, dang i, dang iantusi ma marlange. Baru ma si Pesong on, dang i. Tarincak ma imana. Masuk imana langsung, idapothon imana ma si aha on, si Melati on. So tung sanga mate si Melati on, na rohana kan. Nah, idapothon imana ma si Melati on, itarik ma tu darat. Dang i. Baru ma si aha on, si Pesong on, dang i. Ba songon na ditibi-tibi. Antar i tor ibaen imana. Songon na mangoncor aha, andora ni si aha on, si Melati on asa kaluar aek sian butuhana, na rohana kan. Satu, dua, tiga. Jala diurupi si aha on, si perawat on. Dang i, sada, dua, tolu, sada, dua. Jadi dung i, kaluar ma aek sian butuha ni si aha on, si Melati on. Ba otomatis ma boi ma imana marhosa. Dang i, baru ma dok si aha on, perawat on, "Tunggu di sini dulu ya, tunggu kalian dulu di sini. Nah, biar kupanggil dulu perawat yang lain. Biar dibawa dulu alat-alat keselamatan," ninna perawat on. Jadi ro si Pesong on, dang i. "Iya, Bu." Nah, jadi ditinggalhon perawat on ma halak on na dua i. Si Pesong pe tor lao. Jadi manogotna i, dang i, manogotna i, adong ma pembicaraan antar dokter dohot perawat on. Ro ma perawat on, dang i. Mangalapor ma imana tu dokter. "Dokter, hurasa 100% si Pesong nga boi mulak." "Boasa dohononmu songon i?" ninna si dokter on. "Olo, ala nabodari ba nga naeng maup si aha on, si Melati, nga naeng tenggelam. Alai tor ro do, sigap do imana mangurupi si Melati, dapothon imana tu aek i, itarik tu darat. Jala imana na mambaen songon sada langkah keselamatan." "Bah, i do?" ninna dokter on. "Olo, alai i ma sayangna, Dokter," ninna perawat on. "Boasa?" "I ma, alai tor maningkot do si Melati on. Tor gantung diri do imana di bona ni rambutan jonok ni tao i. Ndang binoto ala ni aha." Toe ma. Maklum ma hita isi. Nah, jadi sogotna i, tor dijou ma si aha on, si Pesong. Pesong dijou ma tu ruang dokter on. Hubege sian perawat nga mulai adong tanda-tanda kemajuan. Songon on, boi ho mulak, alai ingkon marjanji ho da, unang mambaen gara-gara ho muse di luar. "Olo Pak Dokter, nah, mauliate ma Pak Dokter," ninna si Pesong on. Ninna ma dokter on, "Jadi ambal ni hata ma jo. Mauliate ma ate, Pesong, ala nga olo ho mangurupi donganmu. Alai ujungna i ma na husayanghon hami. Ujungna gabe maningkot ma si aha on, si Melati on. Ndang binoto ala ni aha. Di bona ni rambutan jonok ni tao i." Nah, si aha on, dokter on. Jadi tarjongong ma si aha on, si Pesong on, ndang i. Tor alusi si Pesong on ma si dokter on. "Jadi molo taringot ni si Melati do, Pak Dokter, au do manggantung i." Ro si dokter on, "Ai aha do maksudmu?" "Olo, au do manggantung i di bona ni rambutan i, ninna rohangku asa tor hatop koring." "Ba songon dia manggantung i, ba songon i manggantung imana?" Ninna ma si dokter on. "Jadi ndang na maningkot imana?" "I do Pak Dokter, au do manggantung i. Ndang na maningkot imana." "Perawat, bawa lagi masuk ini," ninna. "Lam parah ho bah. Lam parah, ndang boi mulak ho. Ndang boi mulak ho. Tinggal ho di sini." Si aha on, si Pesong on. Sai dirimpu ma nga lamu malum imana, hape lamu parah. Pesong, Pesong. Marga hamu.